Halo lenga doho, jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya biar tidak ketinggalan video-video terbaru kami NRT Family. Ayo, ayo, midi, midi, midi. Wa'ura midi. Halo. Halo, Fajar. Wara barang de? Ake, wara barang. Ne'e ku uma ni. De, nalo ede dei lalo. Kani sama ara ake ndai. Para lo di dor atas banama, ma ne'e kani. Moci ra, na ngena ta do. Iya. Na mai ra sudo pede re, tenang, na mai lalo ara ake, wa'u telepon. Iya, ngena aja ara ake. Iya. Bau, ya, bau. Larai. Ya. This is Sapara Jeret. Hip hop Dana Mbojo. Tapak Kupit. What up? Telur. Unknown Emotion. Hah? Yeah. Yeah. Ah, ah, tumpahnya, macingi canga. Singo pangati bara pikina tosa. Tau tau dera sampai. Halo. Ta be nggomi? Kompe uma nggomi re. Nah, iya. Barang de? Ake barang. Kani kasama ndai ake, caru ore ne, mai. Nami kani ulu. Kani wali nggomi re. Mai ta kani sera lalo, loko nocim poin ke. Mai ra. Halo. Bau Upen? Upen, Upen. Alai, ti ra lampa nawa na ke. Masa? Terus? Alai, iyo ka. Made Upen ka. Mai, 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 hanta ndai, hanta ndai, hanta ndai. Hanta ndai.